Lam yaf'ul. Dâ' iyâ ngartè apa bi' Ustad Bari itu? Apa, Say? Ustad Bari, lam maso' ka isim, Say. Ngartè, Say, jhâ' ghun ngarèya lam. Apa contona, Say? Lam yalid wa lam yulad. Terus, Say. Iyâ, ma' ta' pènter, siapa dulu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa sè bâdâ? Ah, kenapa? Iyâ, bahas lam. Nyaman Ustad, lam maso' ka fi'il. Masa' lam ta' bisa maso' ka isim? Oh, masalah lam. Lam rèya memang majâsem ka fi'il. Contona rèya lam yalid. Kèng bisa lam rèya maso' ka isim. Masa' cè' abâi-ghâbâi, yâ? Abâ' ongghuwân, kèng jhâ' sa-kasa kakè. Kok boleh, yâ? Abâ' tennang ghun masalah bâriyâ. Kèng bâdâ sarat. Apa saratta? Saratta rè, kakè mon lagghu èkèrèm, kok ngola'aghi jhuko' ondu' kerra, Bun. Jadi. Siap. Lam sè maso' ka isim rèya, contona bâdâ duwâ'. Nomor sèttong, Lamsito. Sè nomor duwâ' rèya, Lamsidin. Kakè cè' jhâ' ngoca', lo. Mon kakè cè' ngoca', bi' kok ta' èbellina jhuko'na. Ongghuwân, kèng jhâ' ngoca' ka Ustad. Pola Ustad rèya ta' tao jhâ' lam rèya bisa maso' ka isim. Contona Lamsito bân Lamsidin. Ma' teppa' ka nyaman tangkot, tè. Iyâ, nyamana lam rèya maso' ka isim. Isim rèya nyaman. Iyâ, contona Lamsito bân Lamsidin.